Omukosi, orio khuchilila khureka etivi ya Western Nyota, bona bise biakhola khutubana alala musipindi sia Kimibayo. Nga nomanyile sipindi sino sikwichila buli munyanga esana lia Jumapili khurakikha chisa 10 chekoloba paka saa 11, khubechanga nikhutubana nende bakosi bakabukhane, nakhukachulakho kamakhuwa kalikho nakachichakana chimbeka tofauti tofauti, nakhulolesiakho makhuwa sina kalikho nakachichakana chimbeka ng'eneechi mumakhuwa ka kimibayo. Ndi nende busangafu nende ekhoyo endalo eno khutubana nende bakosi bali anano bakhola, nabalaba nabakhumanyisiakho kamasina kabwe, mala khuchake khukachulakho, omukosi. Makhuwa sina kalikho nakekholekhe, khwamanga khwakana bise ebio, namwe khwamala lundi khwakachulekho kamakhuwa ka kimibayo weekend yabirire. Ndangwa oli Nekesa omukhana wa Bateche, musipindi sia Kimibayo, rebana ndi orio, bukula endebe, wikhale bureke, omanye makhuwa sina kalikho nakachichakana. Khucha khukhumanyisia nga kalikho, sibala sia kimibayo nga silikho nesifwana. Kamakhuwa sa kosi khulabana khukachula, bibala, kama bilabu bia kimibayo, sibala siefwe sino, nakhwambukha engerekhana khuche nakhulola sibala sia kimibayo siabele nesifwana siriena. Orio muno khubukula bweyangu obe noreka, karibu musipindi sia Kimibayo. Khakhumanye bakosi babolera nano, nano nibo, mala khuchake sipindi siefwe. Nendakana nende omukosi. Webale sana. Ndebasa sana ndalo ya lero khutulanga ano. Bananga Lawrence Wanyama. Mwebale sana okhutulanga khandi olwa khubiri. Mwebale sana. Orio, karibu lundi lukali, omukosi nawe. Meta bananga Godfrey Ofunja Langiri, ndebasa Western Nyota TV khusipindi sino sia Emibayo, tubesa nafasi yokhwicha khulomaloma khuhusiana ne emibayo. Karibu sana, and I hope you'll enjoy. Orio. Bakosi, nabasimile lukali khulwa khunyola bweyangu mwicha khukachulakho kamakhuwa ka kimibayo. Na kamakhuwa kamakali kabele nekekholekhana, nyakhuloma sina ndi buli lwosi, buli busiele, sibala sia kimibayo siba nesichenja, kamakhuwa kamakali kekholekha, bilabu tofauti tofauti bilikho bikhangarana. Nakhurakikha kwanza sibala siefwe sino, khuli nende bilabu tofauti tofauti bilikho nebinya mu FKF Premier League. Nakhulolelesiakho bilabu bia Mamumbo mu lirambo liefwe lino, khubela khubechanga nakhufocusakho sana Mumbo namwe Western, ebe neperforma eriena mumakhuwa ka kimibayo. Nalundi khwabone timu ya sibala sino ya Harambee Stars yosi yabele niyitayarisia kamakhuwa ka AFCON na qualifiers, kosi khulabana khukachulakho. Lakini khurakikha nende kamakhuwa ka bilabu nga AFC, mu weekend yawele babele nabekhoyela mbo babele nababayo, namwe silabu sia AFC siabele nesibayo kimiko 57. Semanya nendakana nende omukosi Lawrence. AFC Leopards khubayo kimiko 57, yani kimiko 57. Yabele nende nganga sina, khunyala khwaloma khuli silabu sino sili nende kamakhuwa niko sinyala siekhoyela mbo ngali kimiko 57 khwabeleyo, na kano nende kano nende kano niko khunyala khwaba nikhwekhoyela? Khutyo muno. AFC Leopards otula niyanja yaba etimu, ni otula miaka kiakhaba nibaya. Yakhakinga ebikombe. Enyuma eyo yakhola bilayi sana. Na sayi khubola mbwe, ata sayi emusimu kuno kakwendelea, iri khukhola bilayi sana. Enyuma eyo, AFC ne etimu ikhumanyire mudala, mu Western, iyo etimu ikhola bilayi sana sayi. Na yakhaba etimu yachanja khale, emiaka 70, sina miaka mididi, sina miaka mididi. Ne miaka khwesi khweburira sana. Nga abandu be AFC, nikhubona AFC nga ikhola ityo, ebikombe iri nabyo, iri ne bindu bingi. Emitoka, bindu byosi, ne sikuli iri nasyo sayi, bindu byosi khukhola. Lakini omukosi, nobola oli mutoka ni sina, nobona bilabu biechile endalo eyo, bindi Zoo bino, bilabu bilikho biechile biosi tu, Kariobangi Sharks, biosi bilikho nende chimotoka, biosi bilikho. Sebiakhile bikombe tu, lakini sina nisio AFC Leopards inyala yekhoyela sana sana? Olwono khumeba sioko kamala yakako. Omukosi Godfrey, AFC, notisakho khumeba sioko, omukosi Lawrence. AFC kimiko 57. Munafasi niyo elimo eyo, yakhilekho bikombe yosi, enyala khuloma ndi niyo abelondela Gor ta, yani balianga kiabwe, nga bilabu bikhilekho chititle sana musibala sino. Kimiko 57, bali nende kabisa nia ya khwikhoyela mbo khwabela ano kimiko 57, namwe nga nakhalomakho ndi bilabu bilio biechile juzi juzi biosi, khaberera competition tu, yabelekho bitinyu, seli bali biosi bilikhoyo busa tawe. Okay, otyo muno. I think AFC Leopards ni eclub yokhwekhoyera efwe generally koti Baluya. Lwokhubera eclub ino niforma in 1964, ya kyama emala obita nalo 57 years nga lwabola. But niwe unje bilayi, when AFC Leopards nicha obaya, especially against Gor Mahia, onanyola mbwe bano ni bitter rivals. Onyala compare nende koti Man United nende Arsenal nga bibechanga mu English Premier League. Liverpool. Ama Liverpool, for that matter, yes. Rival wa Yeah, Liverpool. Yeah. Nanu onyola mbwe yaleta a lot of pride in Luhyas. Nanu mpaka khwabawo nende rivals ya between Gor Mahia nende AFC Leopards. Nanu ilangananga Mashemeji Derby. Nikhucha obaya mpaka kila mtu yehama amanye mbu nyanga ino we must win. Obona koti last game, buli mundu yenya ache abone omupira okwo khulwokhubera nanu AFC Leopards iretere, munyi sinyala olanga mulusungu mbwe pride for khu Baluya. Khulobera mwekhoyera etimu yeng'we. Noda ala bacha obaya munya mwefwale ejazi ya FC Leopards. Yeah, apart from that, omukosi Lawrence yaborekho makhuwa kemutoka. I think apart from nende oba emutoka eri ya kisasa, onyala wamedakho wabola oti yani iretre Abaluya alala. Abe Muluya Omubukusu, abe Musamia, abe Munyala, bali alala as Luyas. Onyala anyola Omubukusu, onyala wamunyola Omumataki, onyala anyola Omusamia. Yes, becha alala as one group as bekhoyera FC Leopards. Sikali mbu niye club yong'one eyirimo Baluya, chiliwo echindi Vihiga United, chiliwo echindi koti Western Stima, Kakamega Homeboyz, but khuli proud of FC Leopards because of the performance. Nanu niye bikera buli mundu anyala khwekhoyera FC Leopards, kata niba celebrate 57 years since the beginning of the club, at least khunyala khwekhoyera khulobera babukulakho titles, and khulobera nikhucha obaya against Gor, bari very keen because bamanyire bati FC ni nabakhuya, the esteem will go down. So niye bikera at least FC Leopards is stand out from the rest of the Western clubs. Yeah. Bulayi sana. Na nololele sisa khulondekhana kamakhuwa ka buling'ali nolole sisa table standings, khwama nende chiminyo nobone Tusker benye be chiminyo 15. KCB benye 14, FC yalondekhana ne chiminyo 13. Nobona campaign yabwe ye season ino yabelekho tofauti ne campaign chindi. Sikila kabila kumwiko kwa 2019 yaba performance mbi kabisa, na bino cha khu table eliyo wakati FC yaba asi kabisa. Bottom, yani aba ulolele no yani Almost khutwala relegation. Uulila bubi sana, ulina timu yefu nino khukhola kino kio saba fecha wani. Lakini ana nari sai khu kamakhuwa kulingani performance FC yabelekho kai kai. Na nabone kama basio omukosi, lisina liene vile, lakini kabe nalomali Kenya yangakho Tusker FC nalomali ana nari kabali khulondekhana nende league nge echerire, khulondekhana nende poor performance ya Gor. Niye kekomba ali nono buli bubwangu bwe silabu sisindi khubukula title. Mumiko munane kibirire kino Gor yakhile safari 7. Yani yakhilile league seli competitive sana tawe. Nalomali asubira mbo season ino inyala khunyola omukhili omuya. Namwe wakana Gor inyala yecha mala yekomboa, lundi wakana yachaka sa khukomboa chipoint, ne omukosi Lawrence. Bola waderi Gor saa hii omupira kwe kuli asi. That's why bola mwenete yekomboa. Saa hii eligi nounja etimu chiri akulu, timu chitano chiri khu table cha kulicho. Saa hii chiri omupira kuli competitive. Siyiri omupira kwabere kwenyuma eyo. Neunja FC, weunje Tusker, weunje Kariobangi Sharks. Iri competitive sana khu timu chindi chino. Ano Gor hata, yes, inatema, lakini siyahola yaba title mbo yabukule league. Ino league na ibiri. Khuloba saa hii performance yonga iri bayanga saa hii asi yabukule league. Nono khunyala khwanyolakho omukhili muyakha. Mala khumukhili yoyo khuli nende Tusker, khuli nende KCB, khuli nende FC Leopard, nowikholelo anyala khunyolekhana khwabo bataru, namwe khunyala khunyolakho a new face. Khwabo badatu. Ese lwande lwange nga manye game ya Tusker imaro obaya lero ya 16. Idroere. Lakini anu FC. Nende City Stars. Nende City Stars. Batule chibiri chibiri. Chibiri chibiri. Na neunja FC iri ne game chidatu. Egame chidatu chinayo ino. Ni iba egame chino chosi yakana egame chidatu chino, yola 16 yosi, iba kunwetemu. Iba number 1. Ni namba eseme chosi iba ihire chosi. Khulobera neunja kama KCB, KCB si namba khabili asiho rishiwa mbo inahira. Lakini anu iri 14. Ni iba chibiri FC na basakulwa. Yeah. Omukosi Lawrence alomali, sikila alomali, FC elikho mbo matches, three matches at hand. Benye 13 sai, nolola babandi bali 16. Kabali benya chitaru chino, ekomboa chipoint chitaru, chitaru, chitaru. Zike za ine nde 28 points ta. Ne kabali bicha khunyola khukhila elaba munafasi eli enda. Ofikiri chana kime basikile. Obona oli wakana, bulayi bwene, season ino khunyala khwanyolakho omukhili omuyakha, namwe Gor inyala khwicha sa lundi ne fulia fulia sa bandu. Ni ija kwene awo. Otyo muno, I think opinion yange iri the same nende my brother Lawrence ngali abola. Binaba very difficult for Gor Mahia okhwicha olide table. Khulobera niweunja the position ni number 10 ama number ngapi. Bidinyu ngali banahira even kata nibahira matches chiosi. Ne FC ihira chiosi, Tusker ihira chiosi, khasi bahira. Nanu Gor khuima leo sa, eseason ni maro obwaitio, khasi bakhira. Nanu niwicha khu timu nga AFC Leopards, nga lu omukhori Lawrence yabola, they still have three matches at hand. So nibakhire games chawe chiosi banosa 36 points. Yeah. Na of which niweunja leaders Tusker badrawanyanga ino bali 35, which means automatically AFC Leopards nibakhire games chawe chiosi watapita. 37. So eligi siri open na Gor Mahia khuima leo dawe, competitors nanu badong'ao ni AFC Leopards, Tusker iri leader nende KCB. Farasi watatu. Anye farasi chisiri yaundu awo. Shida ya Gor yamile wani sikila kumunya kwabwe kidogo, khunyakho makulingani bachake season ino nende khwenyakho chimatches chili end ya FKF, wakana concentration yabwe yabakha outside the competition. Lakini yolile waina niyo Gor yataka kuperforma bubi. Aya, si nyala obola, manye mu clubs ebindu bikiranga clubs chiperform ebilayi ama ebibi ni ebindu bisabi. One of them inyala oba pengine tactics, nga lwa ofidanga ini babayi. Anyala oba nafidanga omubayi at the wrong place. Kwa mfano omuyaye uno ari bilayi in the midfield namufidanga defensive. Ama omubayi ari mulayi on the right wing, number 7, nari umufidanga pengine number 11. Oyo unja, since yabe niunyo ba coach omulayi, weunja the best position ni player wawe anyala abaya. Ari omundu onyala omuta on the left hand side number 11 but okhukulu khwaye ni right. Nano nabo omuwesta nani will not perform. Pengine omupira nikwichira khukhukulu khwa khuno khasi yakhuya bilayi. Nanu eyo inyala oba one of the factors. Esindi sinyala oba ni incentives ama payments. Omubayi natalipwa will not perform. Eyo ndamala obola kho in our last interview. Omubayi natali properly motivated khasi anaperforma. Okhwere olipe babayi babe bilayi khu baperforme bilayi. But abalipe bilayi definitely khasi banaperforme bilayi. Yeah. Alafu sindu sindi siosi sinyala siaba sabotage. Omubayi anyala okhwamua sa khulobera khasi muhulisania naye, ne anyola sa epasi anyala ofunga na akhaba obifunga, especially nibamuwe koti babayi bangi, nomutaru ubayire bilayi nga bamua sa nibakhirwa ama match fixing, what you famously call match fixing mu Lusungu. Anyala oba nibamuwe khakhurekhe timu ino ikhire nibakusia sa. Wakana naba nende chicomplaints khakhukhirwe bisaka balakhuulira. Wakana shida chembe chilaba nende. Esindi inyala oba pengine injuries. Ababayi nibari kwa mfano niwesika koti main strikers bari batatu, bale nibaumia unakhola sina? Binakhuyika obukule kata ula kata natari omulayi khu number 9 omuteo sa because you have no alternative. Nese nde chuma ekyokula omubayi at that particular time, nange khuyika ofida what you have. So ebyo byosi binyala khuaffecta. Lastly, inyala oba poor management of the club. Nyala oba pengine management bala bali mu board ama manager ama kata nali coach, ari ufidanga eno, anyala oba nali oberesanianga more time umundu ataperforma narekhere khu bench whoever can perform. Ebyo byosi binyala khuaffect. Asante. Orio, orio Godfrey, kaelesiakho kamebaasio kewe lukali khulondekhana nende wakana kamakhuwa kanyala kakila Gor Mahia echake namwe endelee nende kumunyo kukhasimisia ta. Aluna ali kiminyo 13 bulala bwene nga AFC kiminyo 13, lakini chipointi chabwe ta. Sukuli kumunyo kusimisia ta. Onyala wakana khuba nende kamebaasio tofauti na maoni sikha kimikongo sikha khuba nalo. Maparo kange sikali tofauti nende ke Godfrey abole. Gor yakhaba endayi, lakini ano mashabiki baulilanga mbwe management sili indayi sayi. Benya bachenje management. Nowanja sa ochenja management, nowanja ochenja chenja management, awo yosi bechanga neshida. Waba nde management ibwere khale, mwaba nayo mwakhola mwakhola, alafu wakhachenja uno, mwaka kutabwa, mwesi kutabwa, wakhachenja undi. Ano bili mbwe bandu bano becha alala bosi bali mu lulimi lulala. Mwaba ka malala, bali mu lulimi lulala, abandu bano bosi balechana nibeelewana. Ata babayi mu sikuri nibacha oba mupira bamanyire bati abandu befwe nga beelewana. Fwesi khunacha okhola mu sikuri, khuna abandu khwara khudakha owina, khudakha okhira buri game ebucha, buri mubayi acha namwene nari motivated. Abandu befwe nga beelewana bati lero khubolanga bati khukhole buti, khukhole buti, khukhole buti. Nikhunakhola buti omupira nikwicha ninyola echance yoko nibata khako nibata safunga ebao. Yes. Biuma mbwe fana mbwe nende fana si mbwe nikhwelewana. Management niyelewana sa bilayi bilayi sa bandu bosi beelewana na babayi bosi beelewana, mupira kwa Gor kunabaya bilayi sana. Ndio nyuma yo bakhabechanga, bakhaba nobulala sana. Gor bakhaba nobulala ata nibacha rwanyi bakinga mashabiki, lakini sayi balolanga mashabiki sibafukirira sayi. Ne mashabiki kosi baplayanga eroli mu timu sana. Babola bati sibafukiriranga mashabiki acha mu sikuri. Bibere ebidinyu sana khunibo. Mashabiki sikengira, babayi bacha badidi, injuries chosi. Nani benya beunje management ino iri barukhola bati ata nikhuneunja sayi khuli nde ebindu bya bulwaye bwa corona, lakini nanu beunje mbwe khunyala khwakhola si. Khwana na baperform management bwe unje bilayi, khuchenja management. Na khugambe bulala buno bandu bafunye alala khulomalome lulimi lulala, alafu timu yefwe inakhola bilayi. Bulayi sana kumebasio kamalayi, na nakhuchana khuendelea khulola sa kumwinyo kulikho na kichicha kana khwakhabona khuloma khuli City Stars babele bapa nende Tusker mala badraw 2-2, biene biakila Tusker khabachila khudropa chipoint. Mana kamakhuwa ka khudropa chipoint nono khu top of the table reba Manchester United. Bala barebe sayi yabakosta sina, yani bakiresa baakana nende Sheffield, banyola sibo, baakana nende Fulham, bamanyi chitimu chasi chino, baakana nende West Brom, badraw. Sheffield. Basi wasina kano kini kanana, no this is point nowisenda, lakini kabali kumwinyo kuno kuchekho khu Tusker yolanga abundu etimu kenyekhana khumaintaina bulayi bwene nga Man City, na nyakhuloma ndi aterezi silekho khuluza khu Manchester United. Lakini subila nandi still ili home position. Lakini kabali Tusker yola abundu nechaka khutibia chipoint khu timu nga City Stars. City Stars engene seli timu imbi sana. Tusker nolola khu table eli namba 8, yalondele Gor ya namba 9. Lakini kabali elachaka hafifu hafifu kumiyokha miyokha khuteleza na khutibia chipoint, enyala khukosa enamba eyo. Omundu kundi kaloma ali okhabukula screenshot wakati niyo Manchester United yaba top of the table. Kusienzi kila yani babona bali wakana nafasi sera busera bayekimbia Manchester United khubakho angaki awo tawe. Mala ngali nololesia bulume bwabelekho bulume, sikila nolabona sa namba 2 khabarekana sine lista. Bakhila, bakhila, bakhila. Uno nakhila nafuna, uno nakhila. Yani yabele very competitive number 2, lakini number 1 semanya wakana Man City yachile ne nafasi yene ikhale. Nokhulolesia chitimu chindi chama mumbo mwa lirambo liefwe lino, Vihiga United yenye kiminyo 15, chipointi chewe 10, ni namba 16 khu table. Western Stima chimatches 16, chipointi 12, sakuli kuminyo kusimisya sana tawe. Nzoia yosi yikasa tu, chimatches 15, babene babusia chipointi chabwe 18. Kakamega Homeboyz, etimu ino yosi senamanyile shida yabwe ili waena sana ta, na khubela esizoni yabela Kakamega Homeboyz nyo corona yiche ekile esizoni yakabao baba namba 2. Baba balondele Gor. Khebula kumwinyo kwabwe kwaba kusimisya kabisa. Nono semanyi sina sikila alunali, lakini senya nyakhuwa manali wakana kumwinyo kusili kho tu, lakini so far tawe, sekwasimisye sana tawe. Chipointi chabwe 18 khwama mu kiminyo 15 tawe, banyala khuikasia. Nyakhuwa manali Western Stima wakana chitabu cha khukusia namwe khula bakhupi, sikila management yabe nende khulakho bakhupi 14 khwama khu bakhupi 30, nono basika 16. Wakana challenges chifwana chiro chikila Western Stima neba munafasi ino, lakini Kakamega Homeboyz subila nandi enyala khuperforma kho better khukhila ngeli sayi, namba 11, point 18 khwama khu chimatches 15. Nakhwisenda abakhola khu nanu, Gor, khubalomekho tu. Gor bali ao namba 9, chimatches chabwe same nende FC Leopard 13, bali nende chipointi 9, tawe, 19. Nibo nende FC Leopard bakhilanile chipointi 9. Chimatches, straight, three straight matches. Nono khulome khuli Gor nekhila the next three matches, FC ekhilwe the next three matches, kamakenya khuchenja. Nike ino mina ni Gor ino, enyala khuba sa technical kheyipanga, enyala khwicha busa na kamani busa oli sifusie, ebira busa, necheka khubirabira sa chitimu. Semanya sio, lakini subila nandi bulayi bwene nga buli omundu wekomba ali ebekho bulayi, eseason namwe league nebakho competitive. Yani mukhatarajia sa mbo oyo nolakhila. Ebekho tofauti, obulinga mu EPL. Last season omukhili tofauti. Season ino nanu omanya Liverpool inyala khuba nafasi niyo ilimo sayi? Sikila nolekhasia chimatches nicho, namwe enafasi niyo yabamo last season nende sayi, tofauti mbofu sana. Last season nga sayi baba babusisie embi chipoints zaidi ya 70. Sayi khaba pila zibi kwa 40, nololakho, Roma Solitaire baye bano benyekhana sa kamasaba. FC Leopard chimatches chabwe yenya 13, eli namba 3, chipointi 28. Khusubila sa khuli eseason ino inyala khubakho tofauti khu timu ino, sikila lumalilisi nekhila title yaba khale. Kimiko kiabe nikibira kili kimikali. Na khusubila khuli FC Leopard balabana bekasa na bakombwakho chipointi kadhaa kadhaa na besenda. Mala kumwinyo kwabwe balikho benya nende leo, balabona benya nende leo namwe nende leo kumuchuli, esubila kumwinyo kwabwe kuli, semanyile ta kabali kho kuchichakana esa ino, kulikho, FC Leopard nende Vihiga United. Esubila bandi balabana bekombwa, mala babe nabanyola bukhili. Chipointi chene chili cha maana sana, baendeleza khusanya chipointi na besenda. Na, of course, nabone wafware jezi ndayi sana ya Kenya, Harambee Stars. Nembona nefebula sa Harambee Stars. Na Harambee Stars yabekho nende chicampaign tofauti tofauti. Alunali balikho bakhangara nabo khukhwinya kumwinyo khuqualify khucha khwinya AFCON. Na kando nende yo babelekho nende chifriendly matches, babe ne benyakho nende South Sudan, babe ne benyakho nende TZ. Khunya khwaloma khuli Harambee Stars alunali bali nende, khulondekhana nende chifriendlies nicho bali benyanga chino tu, benya nende South Sudan bakhila ta, benya nende Taifa Stars ya Tanzania bakhila, kando nende abele fixture ekindi abele niyo khabacha khwinya niyo Taifa Stars namwe Tanzania babana batibya president wabwe. Khunya khwaloma khuli, khunya khwarula kumunyani kwo inyaye, chikampeni chabele nechilila nacho, mala khwaloma khuli Harambee Stars enyala yakhuwakho lundi lisina lilayi, khucha khwinya khu AFCON nga 2019, omukosi Lawrence? Namwe kano kana kalakamila, sikila khamucha khwanga nende Mo Salah? Harambee Stars ibayile friendlies tsibili, ihilile chosi. Lakini ano ofunye sindu si, bandu bano bakhaiwa unje Ghost Mulee. Arubanga friendlies cha East African, agambire South Sudan, yong'one niyo agambire. Khuyepime mani sana nende, manya, African, AFCON, sa arubanga nende mutindi, arubanga nende Togo, Comoros, chiri awo. Nano akhole niyacha nga epima ati nende Tanzania, yakhakonyere timu yindi kama Algeria, yepimakho nayo mani khandi, yabonanga performance yabaye baye nga bali. Abali chokutana, Harambee Stars chokutana nende Egypt, tarehe 25. Omupira okumomu sana. Kwa mani na Nyasaye. Egypt, sindu sio okhomanye, khuli nende striker, Mo Salah. Khuli nende Elneny, midfielder wa Arsenal. Wa Arsenal, ehe. Nano, alafu nano ufunya Harambee Stars, striker unjanga Kapaito, ni Ariala, unende Rupia, ni Variala. Rupia wa AFC. Bano ni abandu khwewunjire sana. Nofunya nyuma eno, defender khuli nabo, lakini nano shida mbwe, striker ba Egypt, ase banasanecha striker mulala. Banacha striker badatu. Osumbwa sababu badakha okhira. Sindi bemere kute badakha okhwendeleza okhira ba qualification yabwe. Ase bafikirirakho sa ogamba striker mulala lwa badakha ofunga, badakha okhira. Sikira sabenya kubahatisha. Sibenya obahatisha, ase babahatisha game. Yeah. Onkosi, Harambee Stars eri nafasi ifana erina, kawacha kuhangara nende Egypt, yani Mo Salah khakecha. Mama yani ze kuno kwinyota. Masa ali Mo Salah ngine tasikeze, tendo banandi. Ati norusia bakosi bamanyikhane bana. Nokula Mo Salah warakano. Wakula nini warakano. Wakula sa normal squad. Banyala kuhangaisha sa Harambee Stars rudi kule. Kutarajiye kunyo kufana kule. Okay, otyo muno. I think first of all hambole Jacob Ghost Mulee yarutema. At least ubona build up matches chino chosi chikhonyanga in preparation for egame ilonda. Ano ubona nga bairekho nende Taifa Stars, at least yakhira, and yabaho nende Southern Sudan yakhira bilayi. But a point my brother yabola Lawrence is very important. Omanye country koti Egypt, omupira kwawe babayanga koti kwa English Premier League. Babayanga omupira kwa ta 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 counter bao. Kumanga omupira kuhusu bao. Na no wewe unja majority ya players ba Egypt babayanga local league. Apart from Mo Salah nende Elneny, nanu bamanyana. Omanye very very important. Bamanyana bati ula ni mtapira across anafunga kwa urahisi. So, Ghost Mulee, since sinyala ndamu advise as my brother and as a fellow Kenyan, and my brother acheho handi another friendly nibinyalikhana with another team outside East Africa. Yeah, outside East Africa. Enyalo mubaho competition. Omanye timu koti Southern Sudan hasi ne timu iri very strong nende kata Tanzania. Ama invite ho kata timu nga Uganda. Omanye Uganda ni crazy, they are tougher. Very tough. Yes, bana baberesa at least begeje bamanye hii standard sibamo kholamo, lakini wakulanga sa Taifa Stars, wakula Southern Sudan. Na wale bali wenye yani abo bali kwa kata. Nani unabona Mo Salah ngalo anatuhola nende. So it's a good for build up matches. Obane nende bano friendlies, but he should go for a tougher team. Khuimwekese standards yarimo. Khulobera tayari yamala omention squad sie. Ne squad sie esio, ndaura bandu bacommenta on Radio Jambo ni bacomplainanga o arekhere Victor Wanyama, o arekhere Olunga, of which since yawere unje, okay, hasi ndakhamu question a lot, but since yawere unje experience also matters. Niwe unja koti English Premier League ama UEFA Champions League. Chirwe game koti nimberesania my former coach ngali yakholanga, chirwe game cha Champions League chakhatarekha mchezaji fulani adonga khu bench. Egame chinya experience tulamo experience people. Egame chinya friendlies tulamo bandu kata ni muhirwa ni mudraw no problem, but tougher matches binya tougher people with experience. Yeah. Orio, orio kumebase kama ise mwenye mkosi na kwa kulonda kanile. Kwa kono bako kali, kulonda kanile kwa Harambee Stars. Onkosi orio subila nandi oli ko nyola sipindi sefe sino se kimibayo mungila eli engwalafu. Na khwabele khuno khukachula kamakhuwa kama mubutere fulukali khulondekhana nende kumwinyawo kulikho kuchichakana mu sibala siefwe sino, kamakhuwa ka Harambee Stars, kamakhuwa ka FKF Premier League. Na bakosi babele na barusiakho kamebasio kabwe, semanyile obona olusina tawe, lakini khabuchila khubula esipindi sie kimibayo khaye khunyakho, kamechi khulabole khukalukhe na bakhuchila nende sipindi sino khulolakho makhuwa sina kalikho na kachichakana bibala bibindi, okhacha atayi tawe. Orio khuchila khureka, bona khwakalukha khuchile nende embakha yefwe ya kimibayo, ndi nende ano bakosi, omukosi Lawrence nende omukosi Godfrey, khulikho khukachula kamakhuwa ka kimibayo. Khwabele khulolelesiakho makhuwa sina kalikho na kachichakana sibala siefwe sino, khwabele khuno khulolelesiakho chitimu echo chichinya mu FKF Premier League, khwabele khulolelesiakho etimu ya sibala sino ya Harambee Stars nga elikho neipanga khucha khukhangarana, AFCON qualifiers, balikho bakana nende Mo Salah, mala sekulikho kumwinyawo khabekho rahisi rahisi namwe hivi hivi tawe. Kumwinyawo kulaba na kwinyibwa tarehe 20 ta, mu ndalo chirano se chiri kumwinyawo kuno kulaba na kwinyibwa mu sibala sino, namwe mu Nairobi muno. Khabe na khukhurerera kamachibu mena kakosi kumwinyawo kuno kungo khabe na kuchichakana. Khwakatukhe khulolekho kamakhuwa nga kalikho na kafwana mu bibala bie engelekha. Na omukosi, omundu naolesia bibala bie engelekha, babandu bakali bamanyi bali Premier League, bandi bali Bundesliga, okundi ali elezewa Serie A, okundi ali sasa La Liga. Nokhulolesia kwanza kumwinyawo kufwana mu Premier League. Manchester United yabele ne, ese ndomanga nandi, ese ndomanga sa abungali. Ndio, ese supporter wa Manchester United, lakini kwabali kumwinyawo kumubi. Kabali ekhabi samba kabali, bali Manchester United abe kumwinyawo na kukula wa draw, 0-0. Lakini khulonda khuzine, khukhwamana sa nende own goal. Nyo bekasa batila sa bwena. Mala funny thing, sebakhola kamakoso kakila last, omanyile lelo Manchester United sana sana mbonanga kumwinyawo khucha khuwa, especially extra time. Bachaka khukhola kamakoso sa kama kienyeji sino, bona kumwinyawo kwe draw. Semanya kumwinyawo kuno, namwe khuloma khuli, khulondekhana nende timu ya Manchester United yaba niyinya, Arsenal yosi yaba niyinya, Tottenham, Manchester City, Manchester City khwaba nende sikhupa niyo anyola khu Man U yamale, hakuna mchezo. Ya, pala yabwe yachila khunyola bukhili. Leicester bosi banyola bukhili chigoli chingali sana, hata bandu baba bali, mu nafasi niyo Leicester none chigoli chino aba Manchester United haitapata nafasi, lakini khulondekhana nende kumwene goal namwe own goal ya West Ham yakila Manchester United at least esili number 2, lakini number 2 yeyo, endekhele niyo khulondekhana nende khuchilila khutibia chipoints, elikho tricky sana. Semanya nenjake nende omukosi Lawrence. Obona oriena chimatches chabele chinyibwe weekend yabire, na khurakikha nende timu yoo yabele ne performance embi sana. Okhulingana nende match chabwere, Man U yakhira. Lakini okhira khwa Man U, khwali khwe khabi. Hafifu, nikeso ndoma, neli hafifu. Okhira khwa Man U, hafifu. Yakhira sawa, lakini yakhira kibahati. Kibahati. Lakini ano saa hii nikhaucha Man U, iri ne game, emechi chidongere, ikhwere ichunge sana. Kuna competition bado. Niwewunja emechi, point chia Leicester point 1, Chelsea point 7. Bado kuna competition. Sikhutabola mbwe Man U imara okhuba namba 2. Mara khuola ano, khubaye sa mpira. Kuna competition bado. Chelsea yakhola draw nende Leeds ya 0-0. Yali disappointment sana khwese. Sindali na imagine mbu yakhanyala, Chelsea inyala draw ne Leeds. Lakini Leeds iri nomubayo, yakisa omubayo kwa maani sana. Esindu si, alafu Liverpool yakhira, bao yakhira Wolves, niwunja Man City yakhira, omupira kwa Man City kuli akulu saa hii. Baunja sa nga inobanga omupira, buli mubayi ali khunjanga mbwe, nga khuli akulu ano, sikhwa soda khulusi, emechi khwalusire, idonga sa ityo. Echidonga chiche chiosi khukhire. Alafu nono esikombe khubukule. Echidonga chino, ano competition iri etimu chida chine. West Ham, Chelsea, Man U na Leicester. Nicho timu chiri ano. Eidakho ba UEFA, eidakho ba Europa, na Everton pia iko hapo nyuma. Iri nyuma yosi, inobanga omupira. Niwewunja etimu, egame sa echidongere, niwunja etimu chi Leicester idongere, chi idongisie. Iri ne tough games. Si ne game cha rahisi. Leicester simbara ni mala top 4. Egame cha Man City, cha Man U, simbara ne chiri tough sana. Tottenham iko, si ndio? Lakini Tottenham hiyo inaweza patikana pia, lakini ne vyo sana okhira Man U khabiri. Man U si okhira. Yapa Manchester United 6-1. Man U bete jambo ya red card. Red card ni yakucost. 6 muno, Manchester United mara yaba home ta. Sema Old Trafford. Campaign ngene, yani ndobanga na kumwinyawo kwacost sana Manchester United, khurakikha bubi. Yabe kumwinyawo kuno kumwene kumwinyawo kwa Crystal Palace. Manchester United yachaka season ino, onyile khasini 6. Lakini baba bachakakhula bali 1, bali ya 6 bali 1. Nono khuloma sa khuli, ta, etimu endayi, chitimu chindayi chilikho chikaza. Chitimu random, chitimu chino. Chosi chikaza tu nafasi niyo chinyala chamaintain. Nakawelebwa namba 10, basili namba 10, bakhile namba 10, bakhilwe. Ali sa abwene awo. Lakini sebola nandi campaign yabwe echichakana naendelea bulayi. Omukosi, chimatches chabe ni chinyibwe weekend ibire, wona orie, kumwinyawo kwaba kufwana kuriena? Okay. Ndachaka nende timu yange Manchester. I think abolanga bati the best way to win is to keep on attacking. Juu nodefenda na khasi orufunganga mabao khasi onakhira. Onyala wadefenda for 45 minutes na khasi oscore bao, you will not win. So the best way to defend no khufunga mabao. I think niyo problem irutunyasanga Manchester. I think strikers before balikho nende problem kidogo. Nimbona saa hizi khasi barufunga mabao nga lu benyekhana. Niwawunja koti egame ya Fulham yolubolanga eyo own goal. Khwaswagola without scoring. West Ham, I mean. Khwaswagola without even scoring any goal. Mara mwisho nikhunyola own goal. Haya, niwawunja kata Champions League, the same thing. Khwaswagola, khwaswagola, mara mwisho, Pogba ndiye akatuokoa. So, I think Manchester, the problem right now ebere striking. Ne Ole Gunnar Solskjaer, the sooner he recognizes that, the better. Juu khulwa khubeera khumala okhire mpaka omuscore goals. If you don't convert those shots on target into goals, aso nakhire. Kabisa. So, eyo niyo problem ni Manchester ihuri nayo. Juu niwunja defense yefwe yasi ne mbi muno, hata midfield khutemanga, lakini nanu striker hazwa rumisa mabao. Ninji chao Chelsea. Chelsea ne timu indayi. Yaberekho enda, ese sindinyisa khulanga khusali Chelsea yaberekho improved team. ya performile bulayi khwama nga banyola coach omuyakha. Yeah. Chelsea be improvire, but hasindelewa mpira kwa Leeds uko, esiakera khuni ba draw. Although Leeds United also na hatimu halayi. Juu khenya oprove hati, especially akhabere promoted this season. Yes. Utu timu tuli ndidi twalubonanga tu. Chirera nge shida chitimu. Kabisa. Nobona koti timu nga Manchester, afadhali ikhuye Arsenal, ikhuye Liverpool, lakini ita, obo ibukana nende Sheffield, West Ham, Fulham ikhuyo. So eyo niyo problem. I think niliakira Chelsea balegea, nonyola mbwe ba draw. Niwicha niwe unja etimu koti Man City. Man City since lu bahonya, most importantly, balu maintainanga what we call consistency. Khasi kali mbwe bahirwa ino game, the next game ba draw, the next game ba nini, yani balu maintainanga, ni bakhuba mundu bakhuba kabisa. Kabisa. Piga mtu mabao 3, 4. Sikali mbwe ya own goal, hapana. Niyo problem iri unyasanga Man U. Kabisa. Nani ni omanye ni mukhuyo omundu mukhuyire elala malisie. Ata kahecha kakomboile goal indala chini. Yes. Samola kota, lakini no munywesi goal indala, yes, omundu alecha abape mu draw, nga abape ati. Bitinyu ngona khuyo omundu 4-0, first half iwere mungira, second half akuja kombo ema kuba wakukosi. Nanu enye sindu yi system iri ukhonyanga Man City. Bali nende good striking, hata defense niyo unja iri bilayi, midfield iri bilayi, keeper ari bilayi. Nanu ba, their performance. Na hano niyo unja, nini, coach wawe also ama motivator. Omundu yema khu line ni mubaya naba aberesa morale. Nona? Ese siheranga, okay, coach wange a relaxanga muno. Nyola up to 90 minutes the guy yekhale sa. Hasa ese sinjina Manchester United no kulukhono khwinyeibwa, sendulianga ta. Oyo kekhale sa mala yani, kekhale sa. Kabisa. Atulie, eh? Nyanga sa. Ese mala senyala sa. Touchline se mbwana ta. Aba yani khuyokera, ewe. Oba nga Mourinho kenda khu touchline. Oyo semanya ta, his way of coaching, senyala khulona nimbi ta, lakini sefaula ta. Iri tofauti. Hasina ya, sakanyali hata. Haiwezekani. Alafu campaign ya kwanza nohacha ku campaign ya Champions League ya bene nye bwa kakaroli wiki nende Europa, chosi cha bene chichichakana. Liverpool kamakhuwa kabwe nende goal kafanana sikhulomile khubwe. Kamakhuwa kabwe bano, eshida ya Liverpool eri lubeka se. Sikila okundi kaloma ali Van Dijk. Van Dijk niyo starting team niye. Enyala khuba bung'ali. Enyala khuba ng'ali khulondokhana nende chinjuries nicho defenders babwe khabanyola. Wakana chilakilanga. Lakini striker naba bene busa, goalkeeper Becker. Sina sibi nende Liverpool, omukosi wakana sinandile khuwelewa, khuweleselekho sa ala nende omukosi omuloli, khuwelewekho sina sibi nende Liverpool. Liverpool sahi eri nababayi, lakini babayi be Liverpool eri nabo sahi sibali kholanga bakholelwa abwene. Sindu sikosi Liverpool sana ni injury. Banje sisoni bilayi, lakini babayi bawe, like batanu, Milner, Henderson, Van Dijk, banyola injury. Enani bandu banyola bosi injury, manya bona ne abadiranga mid, defense, bariwo. Mid bariwo. Abandu abo batyo. Alafu, eshida yindi khandi nyasira Liverpool, communication ya strikers babwe, Firmino, Salah, Mane. Abandu bano sibali ne communication indayi, nga babere isoni yabwere. Niyo inyasire. Waboneka isoni yabwere, nibecha nibanyola omupira, Firmino ali ino, Salah ali ino, alafu Mane ali akati. Ama Mane ali ino, omupira nikucha enyuma eno, banyola support abakambisa omupira, esi abandu bafunga siong'oni. Lakini sayi onyola mbu omupira nikwicha, nikutula khumidi, nikola akati ano nikunyasia. Asi kutula. Salah yeche enyuma eno okonya omupira, lakini yola emberi, bamunyolere. Bauma khandi si, bauma supply. Midi yabirisa omupira, aumao. Nesi nyasira Liverpool kabisa, kabisa. Alafu goalkeeper wa Liverpool, I think, arina eshida. Sasa si yebonaho nga goalkeeper sahi. Yani, buli mpira kuicha. Kama inakaka kila ngoro, kuna goalkeeper bamula number 1, so wabona Kepa, Kepa alwa. Hata De Gea sahi ni akona, anyala kutiba goalkeeper number 1. Sikila Dean Henderson munyo kwe kumulai. Ata goalkeeper unadaha competitor. Kabisa. Goalkeeper unadaha competitor. Kepa ni anyola ko, ni amanya mbu Mendy yahecha. Kepa ni afunye, bamufunye musukuro, bata amufunga heba. Akipire clean sheet chibiri oto nadira. Sikila manya alianza. Asevere. Hakuna mchezo hapo. De Gea anyore competitor, si ndio? Henderson anakuitangodira, nempira kia dira kiosi arusebanga. Clean sheet. Clean sheet. Sasa De Gea amanya mbu hata banagamba sa uno. Nimba nikhola mchezo, banagamba uno anadiyo. Khulwa khwesindu khusimo sindu tukholanga. Nadie. Alisson ali bulayi. Auno agamba Adrian, ama akonye goalkeeper undi yechekho. Alisson yacosta Liverpool game ya Man City, yabacosta sana. Egame ya ilo game yosi yaberesana yase goal sana. Ebindu biba sana hapo. Mistakes kidogo kidogo sana. Nawe khana necho. Ata sindu si Klopp abakhole, amugambire competitor. Anachenja bilayi sana. Alafu anatira omupira. Of course, kamakhuwa ka Liverpool, khutasana nende omukosi Lawrence kana khuloma. Otyo muno. Liverpool fwana ndaboole, mutu sanyanga khuboolanga benya amasayo kati orindo. Juu Liverpool ne club yindi amala omanya in the Premier League, their performance ibechanga on a notch higher. But of late, Liverpool bareta a lot of surprises in terms of their performance. Balusa semechi, badrawa, bakhuywa, nende teams chindi. I think, like my brother yabola, injuries nyala oba a biggest contributors. You know, niwesika kwa mfano midfielders, koti byabola abo nibanyore injury. Nouma the best midfielders who are fit, you know, itabidi uchukue tu yule mwenye yuko uweke. Na I know that time what will happen. Atalose mpira, akilose mpira, mnalose possession. Mkilose possession, mtafungwa. Nani wenye biliko barkhanga mu Liverpool? Eh? But sinjelewa khoni kali iriwo any other major problem inyala khu affectanga Liverpool, because Liverpool bali nende one of the best players in the English Premier League. So I think Liverpool, injury echo chiba affectre, alafu khandi sindu sinyala obora Klopp akonyekho alternative midfield nende defense yosi. Olwokhubera once nimunyola injuries, nimwesikire ba players specific, ibi affectanga greatly. Binya at least koti Man City, they almost have a second team eri indayi. Nimuba nende a second option eri indayi yosi, yemunyala, koti nyanga cha Sir Alex Ferguson, yabechanga nende players first 11 and second 11, anyala atusamo bosi khandi yengisamo nandi ba perform. Eklabu, niwinya maintain consistency hwere bejo. Juu, in case of an injury, you are done. Alafu sindu sindi nga Luna yabola, khasinya nole mubi abore, kipa yosi oyo bamukonyerekho competitor. Competitor. Niba namukonya competitor, he will definitely perform. Orio. Subira naye kama wase kumala sana. Sikeno nololile sia, ulebe ni nga ukosila wezi ngalo. Goalkeeper bali nende competitors. Bala competitors bali, nibo balolekhana bali poa kho. Bekasanga. Mwinyi wabwe na tawe. Mala khale abele Kepa bona sile kawa. Abele bamba bali we wabonya khukhola khu substitute. Ali mundu akhandira kho ta. Ese sinya. Kocha ali basi, mwana ino, sina sibi. Ata khebilile bandu bakali bachaka khuloma bali, Kepa nono aba niye kocha wa Chelsea. Lakini saa hii Mendy kechile, kumwinyawo kwewe kulikho kusimisya. Na lundi nyako mulandi, performance ya Chelsea, lundi wakana enyala khulondekhana nende khuchenjakho kocha. Wakana kocha ino kecha nende chi tactics chili chindayi na khwamanga kechi Chelsea bati biyose kho kumunyota. Ata mu Champions. Performance yabwe, draw, nga ba draw kho disappointment tu nende Leeds, lakini ekhali draw ta, abe win, win, win. Na nokhulolesia kamakhuwa ka Champions League, Europa League, yabe nenywebwa karikari we wiki. Mala, aya, quarter finals yecha khurakikha. Arsenal babe nabo bokesia kumwinyawo muri kumula return leg. Manchester United, nga niko bukosi, mangari. Bano bona nekhali khabita bahati, bahati, se nekhali ekoli ndala na mwedro, ekoli na mwedro. Yani sabali khoshuwa sana tawe. Bakila hata fans baba nende motisha wa. Aya, nololesia kumupira kwa Champions League, bandi Liverpool ba proceedile, Real Madrid babesendile, Juventus ta. Barcelona, ene khulome khuli Mbappe nende Haaland besende, Cristiano Ronaldo nende Messi balota. Khulome khuli endaleki ndale bakhuna ndi, Messi nende Ronaldo khabachaka khunyola replacement, kwamba mbo khuchaka khunyola bakhupi bayakha, babecha khukhwokesia kumunya kuli kumulayi, nakhulome khuli abano balota lakini khuchilila khubona bakhupi babukha nende kumunya kuli kumulayi. Aba khukachula kamakhuwa ka Champions League, omukosi Lawrence. Otyo muno. Champions League, performance yabere ndayi. Edra edra. Lakini nano bakukula last final, PSG nende Bayern, chikutande. Juve, emiaka 7 kibwere itola quarter. Itola khu quarter, ata Cristiano ata nga yaumawo, itola khu quarter. Miaka 7 kibwere. Performance yabwe ne ndayi, lakini saa hii performance yabwe ili asi. Eligi ata nounja eligi yabwe bali asi namba 3. Saa hii Messi nende Ronaldo, sindakhabola mbu banyole replacement. Ronaldo nende Messi, Haaland nende Mbappe nga basingire batyo, bari replace abandu bano. Nanu bosi, emiaka kibali, Ronaldo emiaka kiali, akhola yosi ya, apone mbwe, emiaka kindi mbwe kino akhole khosi. Maybe ndi khalasi, bane bana nga bombi. Ya, khulwokhuba performance ya Haaland saa hii, performance ya Mbappe saa hii ili akulu sana. Ne niweunja Haaland, Haaland is the youngest player. Mubayi mudidi sana afungira magoli mangi mu Champions League. Ata ahira Ronaldo, ahira Messi. Omudidi mwene. Na performance ya Haaland kama striker wa Dortmund, ali bilayi sana. Khano omundu yecha akonya omupira, afunga. Mbappe ali bilayi. Dribbling ali bilayi. Nomundu anyala akonya omupira yafunga. Bano banyola replacement. Kabisa. Kabisa. Orio, of course, Champions League yabe nenywebwa. Mala khwabona chitimu chili khucha khu proceed mu quarter finals, khulabona khukachula khona. Namwe khukachula khusata mu ka fixtures ya quarter finals. Kabe basio kali tofauti tu, khuli nende Chelsea, khuli nende Real Madrid, Liverpool, baliyo. Kumwinyawo kuno kucha khufwana kurie? Otyo muno. I think fixture ya quarter finals ya Champions League iri very tough. Niweunja kwa mfano PSG inabaya nende Bayern Munich. Wacha, ese ndiza khu Bayern. Lewandowski nende Muller, ehe, wena basa kwanza. Ao for sure is, inaba tough game. Juu Bayern ne timu indayi. Kabisa. Na PSG yosi ne timu indayi. But now, in my own opinion, ndakhubira upato Bayern Munich. Khulwa sina, khulwa Bayern Munich, I think they are, bali nende more experience in the Champions League ne khandi egame yawe nga babayanga, babayanga omupira kwa tiki-taka. From this wing to another wing, bow. So, but also on the other hand, asinyo rule out PSG. PSG were also tough. Even this boy Mbappe asiriao, is a big threat. So it will be a tough match. Omupira kundi niwe unja Chelsea against Borussia Dortmund. Ni Porto, FC Porto. Okoko si kwabe tough, ingawaje napigia upato Chelsea. Aha. Sesi khumeba sio kafana saka. Yeah. Chelsea. Now, Real Madrid nende Liverpool. Khabakalukha Mo Salah nende Sergio Ramos, khabakana. Nanu aho, omupira okoko si mwomu. Manye Liverpool, banyala ore khurusa English Premier League, but Champions League babechanga tough. Banyala khwekasa, ingawaje from my own opinion, nyala obona mbu Real Madrid banyala obatusa. Yes. Real Madrid inapa Liverpool. Bwana checking quickly. Liverpool nende higher chance. Ndio, Real Madrid inyala khubakho nende upper hand tu, lakini sese khumeba sio kase. Mbona nandi kamakoso niko Liverpool ilamekanga mu EPL, sela ikomba khumeka mu chance ino niye nene. Nasikira yatibisia khale opportunity ya khukhila Premier League. Lakini sela kosa khwikasa iyolekho mu semi finals nende finals ya Champions League. Omukosi khalo mali, Real Madrid, erakhu ya Liverpool. Okompira nomwomu, abandu bano bosi bali experience ya Champions League. Liverpool ne Real bali experience ya Champions League sana. Na niwe unje nimera Real niyola quarter ama semi. Barimo bayabechanga ya unje sikombe sino. Kubechanga mwomu sana. Na Liverpool yosi, Liverpool iri bulayi. Lakini ni shida sa mbwe, nibafikirisa Real bafunge bao. Kuchi. Bali bwere bityo. Ese olwanda lwange, Real nati. Liverpool. Ela proceed. Real ela proceed. Ela proceed. Yes. Ela proceed. So mpaka ukasana no kupale kwa bwana. Real na proceed. Real, Liverpool ila lo. Ese kusali Liverpool ila proceed. Real kama hao. Na Europa League yosi yabe nenyiwa karikari early week ma fixtures chabe nechirira kumpira kucha khwakana, kucha ko kwinya iba quarter finals. Nende kane nende kosi. Arsenal ba proceed le kibahati kweli. Na rubabe kibahati. Manchester United nibo babere kibahati. Manchester United bakhakane nende Granada. Arsenal bakhakane nende Slavia. Ajax bape nende AC Roma. Alafu Dynamo Zagreb bape nende Villarreal. Nakhurakikha nende Granada nende Manchester United. Aha. Ompira kwa Granada ne Manchester United. Man U ni through. Asante. Man U, umalile. Man U mara. Ya, ya, wena, ese nikeze no nandi. In fact, AC Milan yabelekho tougher okhila Granada, nesibula nandi. Manchester United. Lakini Manchester United ibechanga so disappointing. Niona semi. Wakati wakati sio, lakini ati bisha semi chini. Wakati sio tarajio leo nano Manchester United ila perform hours. Ata lulubera, kabisa nende first half, ata second half so winana, ata sikile kumunyo muno kukula khuchungeza kumoyo, lakini sibula nani nga wakhala boli tu, yacha through, yole semi final. Arsenal nende bali Slavia, abo nabo sibanyoleza kumuswaki. Mbona se balacha through, Arsenal. Arsenal, maybe. Maybe. Like, khulobera 50-50. Slavia si timu ndidi, yosi ili nende mpira ya amani sana. Last, the other season ya Europa, Chelsea yamita Chelsea and ilikuwa competitor sana. Nano nga Arsenal benyorere, Arsenal batakisema manya mrucho ina mpira. Baba ino si timu ili competitor, lakini Arsenal inacha semi. Arsenal ina, inapita. Manchester, Arsenal, na finals Man U yakana nende Arsenal. Ma Arsenal inyole sikhupo kabisa. Ajax nende AC Roma, of course. Ajax nende AC Roma. I think napigia upato AC. Bwana, Ajax ili stronger. Yeah, yeah. My own opinion, mbona AC Roma inyala ota. Inyala khu proceed. Na Dynamo, balebe, baloko. Nende Villarreal. Dynamo Kiev. Bano Dynamo, bali Zagreb. Dynamo, Zagreb. Versus Villarreal. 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 Oli abwene lundi sowasi mukhabili tawe, sesi mbula nende Villarreal. Elaba nenyola buyangu bwa khuisenda khucha mu nafasi ekindi ya semifinals. Kiminyo kikindi kikhabe ne kinye, ibo ngosi khabe ne khumanyisia nga kilikho ne kifwana. Na weekend ino kiminyo kilaba kinyibwa, lakini nololelesia FA competition yosi ilaba ninyibwa. Nolola khu Premier League yosi ninyibwa. Kenyekhana abele Tottenham inye endalo ino, lakini kumunyo kwabe ne kwisenda endalo muchuli. In fact, abe kenyekhana benye nende Southampton, lakini balenya muchuli nende Aston Villa. Tottenham yabele kho yosi nisisikha. Chimatches chabwe semanya khulondekhana Mourinho sina sibi tawe, lakini khebula kumunyo nikwo kenyekhana abe benye, niyo benye khabacha khenye nende Arsenal. Kama ali Arsenal se ni timu ya nyaka rero tina khubera Elias. Alisenya endalo ya sita. Ese ndola kanda oli mechi oli bamu. Sibo khuna nolola mile ngisi nandi sosile busa. Kama kwa Mourinho nende senenya masirika sio tala kika balalesia bitanga khu muti. Saa 5 chesilo endalo ya lero, neli Jumamosi tarehe 20, Brighton balapana nende Newcastle. Alafu kumunyo kulikho endalo ino kwa FA ita. FA, abasie Bournemouth nende Southampton. Bournemouth khabanyola sikhupo. Sayi chili 3-0. 89th minute, yani kumunyo kwenya khuwa. Kumunyo kumutinyu sana. Endalo kumuchuli, West Ham baakana nende Arsenal. Namanyile linga ndekhanywe. Yani Aston Villa baakana nende Tottenham endalo kumuchuli mu Premier League. Alafu FA, Chelsea baakana nende Sheffield, abwena Chelsea bali nende upper hand, balacha through. Alinaba quarter finals. Alafu Leicester yaakana nende Manchester United. Of course, Leicester. Quarter finals. Endalo kumuchuli, saa 2 chesi. Asante, otio muno. I think omupira okwo khasi kunaba rahisi khulobera FA ibechanga muno okhubwa nobwa. Nanu Leicester is a tougher team. Given the fact ya kwamba khuli nende Jamie Vardy ala, na amanya ati nabakhubwa nibawao, omupira okwo khasi kunaba rahisi. So esindu esinyala obola Manchester United babaise squad first 11 bibesika muchuli. Nibamanyire bati nimukhubwa. No, oh, what? Juu niba nalegeakho sa kidogo, Leicester is not a joke. Banatukuya. Leicester lero, wale babona babi. Hao ni wabaya. Yes. Ate sendo bana ninga khumunyo khuna khukula bakho khumutinyu. Na nakhulolelesia akarikari o liwiki ndaba liwiki licha elundi kiminyawe kilaba nekinyibwa, kiminyawe tofauti tofauti. Na mwaba khulacha mpaka mu weekend. Semanya kabali kiminyawe kilaba nekinyibwe akarikari o liwiki ta, subila nandi bakosi balaba banyolakho siulukho nyo beche khukhwinya khuli nende international break ta. Next weekend khulaba nende international break, alafu ne kiminyawe ki resume weekend namwe akarikari o liwiki liliche. Na omukosi nakhucha bakosi nakhucha nakhumalilisia, semanya kamebaasio koo omukosi Lawrence kamamalilisi khulondekhana nende mbakha nikhwakhaba nakhupa, stability ya Gor bafwana nende Liverpool, AFC khabesenda, AFC nibo abali stand mwenango. Khulekhasia AFC nende Manchester United. Kamebaasio koo kamamalilisi kosi. Webale sana. Nawe webasa mwesi. Nikhumala AFC, Gor, Liverpool, Man U. AFC iri bilayi sayi. Na Man U last season yali sa yibera iri sana. Sindakhabola mbwe AFC iri mupira mulayi. FC ni Chelsea. FC Chelsea. FC Chelsea iba Blue blue. Alafu AFC iba mupira mulayi sayi nga Chelsea iba mupira echansi chansi, abayi bosi baba mupira. Amwebale sana. Orio, yeah. Omukosi Godfrey. Sise sinyala obola nikhumalilisa, AFC Leopard nga my brother abola, bali balutema because bali position 3. Nasi sinyala obola Patrick, yekase, aperforme bilayi khubukula esikombe sino at the end of the season. Khulwo khubera AFC niyo etimu ya Baluya, niyo etimu yenango ikhwesikanga, ikhubonanga, nikhushuhudianga. And then on the other side also, obesa morale, Ole Gunnar Solskjaer yekase khubukula esikombe sia English Premier League khubita Man City. Otherwise, ndoto. Asina ndoto. Ese fan wa Manchester United, fan omubofu sana, nasubila nandi ngali Manchester United ili nende nafasi ya khwikomba, lakini ati bechi chances chingali abecha make up, lakini khusubila khuli balaba bekasa, lakini khwikasa khwa Man U, aba kenyekhana Man City perform bubi. Nekhaperform bubi ta, Manchester United mbala ne recha. Omukosi, khusubila khuli oli nende bweyango bulayi, wakhaba nende bise bilayi khukhurekana no mu TV niwikhola Western Nyota. Sipindi sie kimibayo, nakhaba nende busangafu buli bukali sana, khwama chisa 10 mpaka saa hii nachakhola saa 11, nakhaba nende omukosi Lawrence, alala nende omukosi Godfrey, nakhukachulakho kamakhuwa khulondekhana nende sibala sie kimibayo nga silikho ne sifwana. Khwakhola khusiakamo mu sipindi siefwe ne khupila orio khubise bio, khupila orio ba technician befwe bakosi Koko, Prisca Chuki, alala nende Hezbo Dube. Buli muno khubona sa mbo sipindi sino siba nasiolela omukosi omuloli yesi yesi niali. Khwama khwise Nekesa omukhana wa Batecho, loma ndi omukosi orio khwakanane bise bindi mu sipindi sia kimibayo. Chikhabi chomwana.